Hello, tanurtem. Good morning. Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Tanüba asenok ajak ajurutsüsa Tsüngremi moatsüba atema Tsüngrem tenüng asanger. Aser ano tanüba Tsüngrem o tatsü agi asenok den lemsatepdang asenok ajak sarasadema amentsü asoshi aser angatsü asoshi ayongzüker. Ingi noksaka asenok ajaki ngua litsü, ozü aser ingi ozü tesep. Asenoki karibo shitakba nung asangsang nunga ozü tesep ya ngur alitsü akok. Mesüra bangla karibo noksa balala ajanga ngur asütsü akok. Saka ni tanü ya shinübaji, ozütemi iba tesep ya kanga dang tebur junga, kanga dang creative sa parnoki, parnok antsü akutsü asoshi, parnok inji alitsü asoshi, ozü tesep ya kanga dang tesüngmangtsü ka nung creative sa yanglu. Na ya ibaji bilemdanger, mebilemdanger. Parnok creative sa yangluba amaji, iba dangi temaba jenjang asenok taküm ya Tsüngremi pa mesükba nung yanglu ta Lipok 1:27 nung shia lir. Anungji asenok nem Tsüngremi item dakji alia, pai temaba jenjang nung, aser tebur junga dang, aser kanga dang shisa ka, kanga dang creative sa pai asenok meimchir ya yanglu. Saka iba creativity to samawa adok, aser kecha asübai samawa adok ta asünung, asenoki azü mesenba agi. Asenoki azü mesena mapa meranga meyakba yong, iba creativity, iba Tsüngremi agütsüba kolok shisatsü to samawa adoka ta aser. Anungji iba item azü mesenerji, Laishiba nung kechi shia lir, shiba dangi wor angazüktsü shia lir, anungji tanü Laishiba tukong kar ajanga asenoki lemsateptsü, aser item Laishibaji kechi ta asünung, Yangi Abijemtsü 6 tukong 6 nung shia lir, O azü mesen, na micha dangi oang, aser la yimya bilemdangang aser shisa kang ta shia lir. Anungji azü mesenertem, asenoki Laishiba züngang ta asüdang tezü adanger, mesüra bangla lesson bushiang ta asüdang tezü adanger, mezüngner, aser tsüburi mapa agütsüdang asenoki ma ta mesüra bangla tezü danga asenoki mapa meyakner. Anungji tanü Tsüngrem o kecha ashir, asenok azü mesenertem micha koma inyaker, aser pai koma taküm nung liyonga aor, anungji iba micha amaji asenoka ibamaji liang ni ta Tsüngrem o ajanga asenoki ayongzüker, anungji micha taküm koma alir asenoki kaken kaken ta asenoki shisa danga odi. Mezüngbuba nung, pa kanga dang wise, micha ya kanga dang shisadaka ta ashir, aser kechiba pa ya kanga shisadaka ta asünung, parnoki michatemi ki yangluba ya ali tulung nung underground system yanglur, aser parnoki kanga dang tesüngmangtsüka iba ali tulung nung mesüra bangla karbo süngdong tulung nunga yanglur, karbo ano lung tulung nunga, lungpok lung tulung nunga yanglur. Saka parnoki ali tulung nung yanglubaji, parnok oxygen angutsü asoshi, mopung tangu sashitsü, free sa sashitsü asoshi, parnoki ali tulung nung ventilating tunnel ka, room shia tunnel kaka yanglu, aser iba ventilator jagi parnok iba oxygen ji peria parnoki angur. Aser kodang parnoki room micha to ayaka asünung, room taktang taktang shia yanglur, aser iba taktang ji parnoki tunnel ajanga parnok ibaji connect aser, aser room ji kecha atema ta asünung, food store asütsü atema, chiyungtsü parnoki bena aruba to ibaji rizünga ayur, aser queen shiba chubatsür pai antsü agütsür la asoshi ano room taktang ka, aser ano antsü ayutsü asoshi ja ano taktang ka ta, taktang balala parnoki ibamaji yanglua aor. Aser kodang parnok micha to increase aor, idangji rena aoba mapang nung parnoki extend sa aotsü asoshi parnoki ano ali tulung atur. Aser ibaji 9.8 feet tashi parnoki ibamaji tuyonga aser parnoki extend sa atur. Anungji asenoki bilema aor bangla micha yangluba kiji kanga dang tesüngmangtsüka aser parnok ina architect asübaji kanga dang shisa ka parnoki ibamaji inyaker, anungji iba yongji micha ya kanga dang shisadaka ta shia lir. Aser tanabuba nung micha ya kanga dang meranga inyaker aser parnoki kechi inyaker item ajakji shisa ka aser meranga inyakba yong parnok moatsür. Kechi koma meranga inyaker ta asünung, micha ya alima nung the strongest creature, kanga dang tashi tait rongnung, Tsüngremi yangluba creature rongnung tashi taitba ta shia lir, pai nung temang tesazük isap nung, aser pa temang ya tilaka dang, saka asenoki angur noksa nung anguba ama pa temang isap nung masü pai chiyungtsü tuluka bener aor na, aser pai 10 to 50 tashi, 50 more times pai yamamaji pai bener oteter ta sür. Anungji pa dak kanga dang tashi tulu lir aser pa tashi isap nung pai meranga yamamaji inyaker. Mi mapang nung, tanga mai summer mapang nung aser spring mapang nung parnoki chiyungtsü bendena meranga, tsüngküm mapang nung, takong mapang nung parnoki shiruru tangabu kanga dang chiyungtsü bushia parnok aya agi aser saka tsüngküm mapang nung parnoki meranga inyakba yong, tsüngküm mapang nung parnoki chiyungtsüji peria rizünger parnok ibaji chia achir. Anungji parnoki meranga inyakba yong parnok timtemer tarutsü nung. Anungji asenoka micha amaji meranga inyaker rongnung tendi. Asenok lesson bushang ta südang asenoki meranga bushir bangla küm tatembang nung asenok successful person ka asütsü, goal achiever ka asütsü, asenoki meranga küm peyong meranga zünger bangla. Anungji mija amaji asenoki küm peyong pai mi mapang nung, summer mapang nung, tsünglu arung, kecha arung, saka pai meranga inyakba yong tsüngküm mapang, takong mapang nung pai iba chiyungtsüji angur, pai store sa ayur. Anungji mija ama asenoki meranga inyaker rongnung atentsü. Tasembuba nung timetable ayur. Mija yagi kanga dang tesüngmangtsü tajung kaji parnoki timetable kanga dang systematic sa parnoki inyaka aor. Aser kechi koma parnok inyaker ta sünung. Mija ya the social insects ta ajar, aser parnok ya divide aser, na, mapa lemsa agütsür, aser army ant ta sünung, item army ant yagi kodang parnok chiyungtsü bushia süner, lenmang mangur, lenmangji satema mali, aser muteter ta sünung parnok army ant tem jagi, parnoki, parnok indang temang yagi bridge yanglur, aser parnok indang temang jagi bridge yangluba nungji iba ama nungji worker ant, shinoki chiyungtsü bushia, chiyungtsü anebalur, item worker ant ji iba tema nungji jajar. Aser parnok jaja yonga iba chiyungtsüji parnoki wor, tesep nungji wor chiyungtsüji ayur. Aser carpenter ant ta sünung, carpenter ant tem jagi süng mapatem, itemji parnoki inyaker. Anungji army ant aser worker ant, carpenter ant ta parnokji telemsa agüja lir aser item mijatemji parnoki parnok nem agütsüba mapang, kechi mapang nung inyaktsü, kechi bushitsü agütsür ibaji parnoki meranga inyaker. Anungji asenok taküm ka nung student kaka shisatsü bushiba nung timetable milir bangla asenok kechi inyaktsür item ajak nungji failure asütsü mapang shidak mamshir bangla anungji mapangji kanga dang tongtibang lir asenok taküm ka asoshi. Aser time schedule, asenoki timetable ka tanep ya soker ni lesson bushitsü, iba sülen ni school yaotsü, iba sülen ni tuition yaotsü, iba sülen ni ano co-curricular activity class balala agitsü, aser aonung ano prayer fellowship, prayer meeting agitsü, chijungtsü, na, iya mamaji asenoki timetable ka yur bangla asen mapa kechi inyakdirba nungji success aor aser takoker rongnung atener. Saka asenoki azü mesena asen nem nungloktsüba mapa, tsüburi ashiba mapa süsha, mesüra bangla tesayuri study sangdasüba, item ajakji asenoki azü mesena minyaker bangla asenok takoker rongnung do matener. Anungji, mijai parnoki timetable kanga dang shinoki kechi inyaktsü parnoki sequence a kanga junga inyakba yong parnoki takok nunga kechi sana nung inyaka aor. Anungji mija ama asenoki timetable ayutsübaji kanga dang tongtibanga ni ta ibaji ashir. Pezübuba nung continuous worker. Parnoki kanga dang meranga continuously parnoki iba ya inyaker. Aonung a inyaker, anepdang a inyaker, aser aonungji parnoki koma inyaker, anogo peyong parnoki chiyungtsü bushia, parnoki senzür aser parnoki aonung ya koma inyaker ta asünung temporary nest, temporary tesep ka yanglur parnoki. Aser kechiba parnoki temporary tesep ka yanglur ta asünung parnok indang antsü aser chiyungtsü aser queen koba chuba tsür lir, ibaji anüktsü asoshi, protect asütsü asoshi, worker ant tem jagi koba worker ant tem koba chiyungtsü bushir parnoki, temporary tesep parnok indang temang yagi ibaji cover sa, protect sa aonung parnoki iba maji nest, temporary nest ji yanglur. Aser iba sülen anepdang parnoki ano continue parnoki mapa do meranga chiyungtsü do bushia parnoki senzür ta. Anungji parnoki mapa continue sa tanen maka parnok nem aonung kechi koma parnok nem kechi shilem agütsü inyaktsü ibaji parnoki meranga inyakba yong parnoki tsüngküm mapang nung jangra atema kechi sana ajitsü taküm nungji jangra tema alitsü, parnok nem iba maji moatsü. Asenok nem kechi mapa agütsüdir agütsüka asenoki tanen maka aseni inyaka wor bangla, kechi mapa nung südir saka takoker rongnung atener. Aser tsübur ya pelar, tesayur tem ya pelar, saka asen nem nungloktsüba maparen, asen nem ya inyakang, mesüra bangla ya study sang ta asüdang, asenoki mapang atok aben asenoki mebilem dangi sendoka yutsür bangla, mesüra bangla, minyaker bangla, item ajak nungji asenok teja shia adoker, aser failure adoker. Anungji asenoki continuously, mija amaji asenoki meranga inyaker rongnung atentsü, asenoki merangdi. Pungububa nung, yangi noksa nung asenoki caterpillar lungben tulu bener parnoki oa angutsü, aser iba ya külemi parnoki bener aoba iba sign, iba noksa anguba den külemi asenoki yimdengi arur unity. Parnok ya kanga dang unity, kanga dang tulungjem aliba tuluk ka lir. Aser nisung tang nungibo kanga dang smarter, na kanga dang tekeraba, aser kanga dang tashi ta inyakbaji kodang parnoki lungjema inyakdir idangji kanga dang smarter akümer ta ant. Aser item ant tem ya parnoki kechiba parnok külemi lungjema inyaker, koma parnok communicate asür ta asünung, parnok indang tekolak nung ya antenna ana lir, aser iba antenna jagi smell, aser touch, feel, aser communicate tesendaktep, parnok na, imamaji tesendaktep süteter. Anungji imamai caterpillar, lungben ama, shiruru balala, chiyungtsü balala, tulu angudang, parnoki wor, kati ka den wor, touch asütsü, aser kodang parnok ina tejakji kodang touch südi idangji parnoki feel ta asür, aser parnoki ya kinang group, o ya kinang group anungji pai chiyungtsü nguogo, anungji pa sülen ya anidaktsü ta asüba ibaji parnoki feel ta asür, aser parnoki ibaji meteter. Anungji item, mijatem yagi parnok ibaba interactive skills, parnok dang communicate asütsüba ibabaji antenna ji aliba yong, ibaji ngi parnok ya kanga dang lungjemer inyaker aser tulungjem nung tashi tulu lir ta asüba ya asenoki mija dang ni angazükdi. Asenok kechi lokti nung tendir tenaka na house leader asütsüogo, mesüra bangla asenok house balala nung tena group balala nung atentsüogo, saka asenok tulungjem nung kodang inyakdir, asenok mapa kechi inyakdir iba nungji na atenba tuluk nungji, na atenba house nungji na takok angutsü. Saka asenok telemsa, na kati ka lemsa ateba asenoki mangatetep adoker bangla, kodanga asenok mapaji takok mangur. Yamai tuluka, oset tuluka, saka na mesüra bangla an shiruru tuluka, saka parnoki, parnok mangdak malang, parnoki iba shiruruji bena aor saka, parnoki tulungjem nung inyakba yong takok angur ta asenoki angateti. Anungji asenok kechi nung lokti nung tendir tenaka, asenok lungjemer inyakba nung tashi tulu lir, aser iba nungji asenoki angazüktini ta iba lesson asenoki angazüker. Ano firm determination. Mijatemi parnok firm determination lir parnoki inyaker. Parnok tesep nungi chiyungtsü bushiyonga aodang parnoki feet noklang tenetshi parnoki jajar ta asür. Aser parnok talangka jaja aor. Aser parnoki ibaji jajayonga aobaji parnok mititemi parnoki jajar. Aser parnoki nükjidong tajung yur. O, ni ibaji target asütsü. Ni iba chiyungtsüji mangu tashi ni ibaji ngurang ki, iba tesep jagi benarutsü. Anungji ni tsünglua arung, anapuang, mesüra bangla kechi situation südir saka, ni iba chiyungtsüji bushirang, ngurang, tesep dangi benaotsü ta, parnoki noklang tenet, feet noklang tenet tashi parnoki imaji anogo peyong jajar aser chiyungtsü bushia parnoki senzür. Anungji firm determination aliba yong parnoki item maparen ajak takok maor. Asenok taküm nung nükjidong ayuba taküm kaka asüba ajanga, asenok taküm nung temoatsü lir, aser asenok taküm nung jenjang ka yangluteter. Saka nükjidong makai asenok kakachisatsü bushi nunga, mesüla nükjidong makai asenok kechi inyakdir azü mesena asenok kecha minyaki mezüngi kazür bangla, asenok takümji iba limai aruba ya amajok. Aser useless taküm ka ama asenoki ibaji bilemer. Saka mijai koma firm determination yur parnoki target ka yur parnoki inyaker yamamaji asenok taküm nunga azüngba nunga inyakba nunga target ka yur inyaker bangla asenok taküm nung ibaji temoatsü asütsü. Tatembangsa asenoki mijai all kinds of food na parnoki chiyungtsü tapu balala rezünger. Aser kechi koma rezünger ta asünung parnok storehouse, parnok chamber balala yanglur aser mija ya omnivorous insects ka lir aser parnoki chiyungtsü ajak chiteter. Aser chiyungtsü balala parnoki achir asünung, asenoki dustbin nung chips chir indokba, mesüra bangla biscuit, mesüra bangla tanga chiyungtsü asenoki dustbin nung indokba to parnoki ajak to merük merüka shidena parnoki benaor, aser parnok ina store, food store nung to rezünga ayur. Anungji parnoki item chiyungtsü balala to bendenba to tsüngküm mapang nung parnoki ibaji agiteta parnok jangratema ibaji ajir. Anungji asenoki mija dang ni angur, parnoki meranga inyakba aser parnoki meranga bendenba ajanga parnok timtemer. Saka asenoki azü mesena asen mapang shidak nung ano asenok study mesür bangla exam atongdang kümta tembang nung asenok failure arudang kanga dang regret aser, aser tangar yimer memeneper. Saka asenoki meranga bendener bangla, meranga inyaker bangla, aser kechi inyakter hard labour sa, aser nükjidong yur, aser aji dang masü saka time, mapang timetable shidak yur, asenoki meranga inyaker bangla iba nungji Tsüngrem dener bangla, Tsüngremi asenok nem successful life südaktsütsü, aser goal achiever ka südaktsütsü anungji, asenoki mija ama asenok teti meranga inyaker kaka asütsü, aser Tsüngrem den teti shisatsü mishir, Tsüngremi mulungba ama aliba, aser mija amaji asenoki azü mesen mesi study nung saka aser tsüburi kechi mapa nungloktsüdir, item ajak nungji meranga inyaker ka südi ni ta, iba Tsüngrem o ajanga tanurtem ajak dang ayongzüker Tsüngremi maneni moajang. Amen.